Ema Ketua DPRD Kabupaten Manggarai Timur, nang lawang ibu, Ema Wakil Ketua DPRD Kabupaten Manggarai Timur, anggota DPRD Kabupaten Manggarai Timur, Ema Romo Pastor Paroki Tilir. Ayo, lami te perintah ce'e mai. Pokok ho'o, koa lagu cai ce'e pa'ang beo Bangkung. Yo ta dami ngasang ema, ngasang ase kae, ngasang anak, etan keta ata tua, wan ata koe ce'e beo Bangkung. Kepok keta tuak cundung. Yo. Yo. Etan ngasang ema agu ende, wan ngasang anak asi. Ai cundung curu, landing le naka anak ata puli te ciring adak dise ema agu ende. Ai pami asok anak bara wua tuka dise ema agu ende ce'e beo Bangkung, Bel, Desa Poco Ri'i. Ai puli imbil mi, na'a panggal one galan, kudut lonto lobo siri bongkok sili Borong. Landing leso ho'o ga, mai toto rangan ya, ai naka lise ema agu ende, kudut naring kole kamping Morin agu Ngaran, lawang le wura ceki. Woko cundung curu lise ema, ho'o ning anak papa ngasang demi ende ema, ase kae beo Bangkung, lawang hae kilon. No'o ami ase kae kole, ata calon to kole, agu Kraeng Heremias. Ho'o ning, naka kole lami titi adak Pak Heremias Dupa, ciring Ketua DPR ce'e mai beo Bangkung. Woko naka lise ema agu ende lawang ase kae, naka kole lami laul te. Ho'o ning ga, manga ranga kole kami, kudut taya mai toto ranga, ai puli titi adak dise ema agu ende. Woko cundung curu, ai ite te kolon ema, ami musi main. Nia kaut karong dite, lut ite kami. Gelek meno kaut koleser. Ho'o kole tuak dami, kepok. Yo. Curu dami ngasang ase kae, anak, beo Bangkung. Yo ta dami ngasang malai, ngasang ase kae, ngasang anak. Kapu lan itu apa, pola lancar kan. Temukan apa itu. Baik, Bapak Ibu, acara kepok sundung untuk Ketua DPRD Kabupaten Manggarai Timur bersama rombongan sudah selesai. Berikutnya kita lanjut dengan acara pengalungan. Oh, iya. Pengalung dia. Emang pula tahun. Acara pengalungan sudah selesai. Kita berikan tepuk tangan. Yang kurang kita tambah, yang lebih kita syukur. Baik, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Manggarai Timur sudah memasuki halaman kampung. Sekarang dimohon untuk kita berhenti sedikit, karena masih ada satu acara lagi, yaitu acara pendarat dari rumah. Karena itu, untuk yang bertugas, kami persilakan. Yo. Yo. Ho'o ite ngasang anak, ta dami ngasang ema. Ho'o ite ngasang ase kae, ta dami ngasang ase kae. Ai ite ngasang anak, betul kah? Poli lami ngasang sundung, aduh, melek yang. Jadi, ta dami kali dah. Pokok lima lantas. Jadi, lejong anu ngasang apa, beo, pate apa? Baik, pate lo. Tae dami weli, sundung lami ite, agu dadang lami ite. Kamping mbaru ata pate seng lami ngasang pa. Ngasang ase kae. Lagi ngo se ngasang pa, ase kae dami. Koe te ngasang anak te se ngasang pa. Tadi kepok tuak te. One ngasang. Yo, ai poli paham temo. Curu-curu weli. Ngasang anak dite Pak Heremias Dupa. Kali ite ende ema ase kae, ai poli pa nga ni, kudu ciri ngadak anak dite. Kaling cai one natas bate labar kole ga. Kudu tuke mbaru bate kaeng kole ga. Kepok le curu, aku tiba ni aku. Lani no terami kole ga. Ho'o ni nga anak bara wua tuka, lebe wangku. Keor kole one nia. Kudu toto tumpang ata pinga lami ende ema ase kae. Ai bae dia so, dia mengata Tuhan. Lite weki ase kae pa'ang agu ngaung Kabupaten Manggarai Timur, ata 30 anggota DPRD. Anak dite mi ngata titi tu'a lai. Ho'o ni bo nga leso ho'o, ami weki ase kae ata ca lonto agu anak dite Pak Heremias Dupa. Mai kole kami. Ai bae le dia ata tu'a. Wokon mo nga kawe atas lele. Tentu mesen naring kamping Mori agu wura lawang wura. No tadang ya ase kae kali ga. Doi manga do manga do ken lakor ni. Ai wura seki dite wangku mi tukor. Karo anak dite Pak Heremias Dupa latang 5 tahun doro. Lani ite kudu taya mai ami ata tuke mbaru ite tukor. Kepok. Ya. Sama apa pade seng lite sama. Bapak lagi tu apa? Tadi kami kapu lagi ite. Pola yang cukup. Kepok. Sama-sama. Baik, dimohon untuk bersabar sebentar. Jadi, anak-anak di sini mau menghadirkan persembahan khusus untuk Ketua DPRD Kabupaten Manggarai Timur, tarian adat, untuk mengiringi perjalanan menuju rumah. Lagu, lagu, lagu. Lagunya. Tolong lagunya. Ibu, ini diri. Bersabar. Pasti anak-anak pulang ke sini. Iya, musik juga. Jadi ya, ase kae ata pukul nggong, selain ata ya foto. Jadi ya, lurus kuen-kuen itu bahas enak sekamar gitu. Nih, naka kayak luwe, no, no. No, nih, naka luwe. Kita rapoi jere sekolah. Ternyata kurang, harus tambah. Kurang. Beri tepuk tangan dulu untuk anak-anak rintis so, ini kan. Sekali lagi terima kasih kepada Pak Ketua DPRD bersama rombongan yang sudah menikmati tarian adat de anak koe dami SDN Golo Au. Selanjutnya jadi Ketua DPRD bersama rombongan memasuki rumah. Jadi ya, sanggen taung weki ga kembali ke posisi semula ga. Ata one dapur bo, one itu kole ga. Lalu weki sanggen taung ema ase kae. Jadi ya, eme be bone pempet, jadi ya, tempat ho'o poli ga siap lami. Kalau di dalam sudah sesak, jadi kita bisa mengambil tempat di tempat yang sudah disediakan. Baik, ende ema ase kae, mohon perhatian. Jadi setelah ini masuk pada